How did you come? Ning bedehe phaiba? How did you sleep? Ning bedehe thuba? How did you write? Ning bedehe rebba? How many did you take? Ning mabisi laba? How many did you drive the car? Ning bedehe gari salaiba? How much did he pay you? Bo ninthane bislei rang suba? How much distance to go? Aro bislei jang thangma nangdu kho? How was the journey yesterday? Miyaha journey khlaiyaba la bede jakha? Which is your favorite color? Ning hamjaodaothaoyaba rong bil sumbo? Which way did you come? Ning sumbo lama jadada phaiba? In which room did you sleep? Ning sumbo kutha ha thuba? Which story did you tell? Ning sumbo kharimin khe sanchiba? So, thanks for watching. Subscribe more videos.